ၼႆႉ Akashvani Itanagar, Dibrugarh medium wave 444.4 meter 675 kilohertz မႂ်ႇ မိူဝ်ႈၸလၢင်း ၶၢမ်းတႆးၶမ်းတီႈ ႁဝ်းၵေႃႈမႃးႁေႃႈ။ မၼ်းၼႆႉ ဝၼ်းတရၢင်းၵၼႃး လၵ်းၼီးပီတႆး 2120 တူဝ် ဢိင်ႇၼႃႇၸီႇ ပီမိူဝ်ႈ 2026 ၼိူၼ် February ၼႆႉ 23 ဝၼ်း ၼမ်ႁေႃႈ။ ဝတီ ၵူၼ်းသိင်ၵူၼ်းမိူင်း တင်းလၢႆ မွၵ်ႇသုပ်ၼမ်ၶၢမ်ႇ မၼ်းၼႆႉ ႁႂ်ႈၼႆထွမ်ႇတၶႃႈ။ India AI Impact Summit ၼႆႉ မၼ်းၼႆႉ Prime Minister Narendra Modi မၼ်းၸဝ်ႈ ၵႅၼ်ႇမိူင်း New Delhi မႂ်ႇ ဢဝ်သုတ်းဝႆႉ တင်းထီႇၵၼ်မႃးယဝ်ႉ။ Prime Minister Narendra Modi ယွင်ႈယူဝ်း ႁူမ်ၸူမ်း ႁႂ်ႈမႃး တၵ်းႁဵတ်း friendship တင်း Israel မႂ်ႇဢဝ်သီ တင်းၼႆ Prime Minister မိူင်း Israel Benjamin မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ ႁူမ်ၸူမ်းယဝ်ႉ ၼႆႉသေ social media မႂ်ႇ တၵ်း post ၵၼ်မႃးႁႂ်ႈၼမ်ႁေႃႈ။ Prime Minister Narendra Modi ဝႃႈ ၶဝ်တၵ်းႁဵတ်း friendship ၼႆႉ တင်းၸူဝ်ႈတင်းၸၢတ်ႈ မဝ်းလိုမ်း ၼႆႉသေ လဝ်ႈၵၼ်ႁႂ်ႈမႃးယဝ်ႉ။ ဝၼ်းတရၢင်းၵၼူၺ်း ဢၼ်ပုၼ်ႇၵႃႈၼႂ်းမႂ်ႇ First Official Border Pillar ၼႆႉ ဝူင်ႈၵၢင်မိူင်း Arunachal Pradesh ၶၼ်သမ်ႉ Assam ၼႄးယႃးတီႈ Seijosa ၸေႇလႃႇ Pakke Kessang မႂ်ႇ တၵ်းပိုတ်ႇႁူဝ်ႁႂ်ႈၵႃႈတၶႃႈ။ ၼမ်ၶၢမ်ႇၼႆႉ ထွမ်ႇသီႇ Chief Minister Pema Khandu မၼ်းၸဝ်ႈၵေႃႈ ႁူမ်ၸူမ်းသီႇ တင်း Chief Minister Himanta Biswa Sarma Namsai Declaration sign ဢၼ်ၼိုင်ႈ ႁဵတ်းၵၼ်ၵႃႈ ၼိူၼ် January 15 ဝၼ်း 2022 မႂ်ႇႁေႃႈ။ Health Minister Biyuram Wahge ဝႃႈ landmark step ၼႂ်းၵၢၼ်ပႃး peaceful coexistence ၼမ်ႁေႃႈ။ Arunachal Pradesh BJP President Kaling Moyong ဝၼ်းတရၢင်းၵၼူၺ်း ဢၼ်ပုၼ်ႇၵႃႈၼႂ်းမႂ်ႇ ၵူၼ်း Assam ၶဝ်မႂ်ႇ ၼမ်ၶၢမ်ႇ ဢၼ်ၼိုင်ႈ ၶႅၼ်းႁႂ်ႈမႃး ၼမ်ၶၢမ်ႇၼႆႉ ၸမ် Vote for Good Governance, Development Oriented Policies ၶၼ်သမ်ႉ Democratic Values instead of Family Based Politics ၼႆႉသေ ၸွင်ႇၵၼ်မႃး ႁႂ်ႈယူႇႁေႃႈ။ Moyong ၼမ်ၶၢမ်ႇၼႆႉ တၵ်းတၢင်ႇ 131 ႁႃႈ edition ဢၼ် Mann Ki Baat တၵ်းၶဝ်ႈၼင်ႈ ၼႄးယႃးတီႈ Biswanath မႂ်ႇ ၶႅၼ်းၵၼ်ႁႂ်ႈမႃး။ ဝၼ်းၸေႇၼေႇ ဢၼ်ပုၼ်ႇၵႃႈၼႂ်းမႂ်ႇ ၸေႇလႃႇ Lohit မႂ်ႇ Assistant Sub Inspector Arunachal Pradesh ၵူဝ်ႇလိူင်ႇမႂ်ႇ ၼႄးယႃးတီႈ Sunpura မႂ်ႇ ယၢမ်းဢၶိင်ႇ 10 ၼႃႇရီႇ 30 ၵၢင်ၼႂ်မႂ်ႇ ၸၢင်ႉတူဝ်လိူင်ႇ ယိပ်းဢဝ်တၢႆၵၼ်ၵႃႈ။ ASI မၼ်းၸဝ်ႈ တင်း 40 ပီ ၼႆႉသေ လဝ်ႈၵၼ်မႃးယူႇႁေႃႈ။ ႁၢင်ႈတၢႆ ASI ၼႆႉ ၵူၼ်းႁိူၼ်းမၼ်းၸဝ်ႈမႂ်ႇ ဢၢပ်ႈႁႂ်ႈၵၼ်ၵႃႈ ၼႆႉသေ လဝ်ႈၶႆႈၵၼ်ႁႂ်ႈမႃးၼမ်ႁေႃႈ။ ႁၢင်ႈႁႃႈဝၼ်း Inter-State Youth Exchange Program ဢၼ်ၼိုင်ႈ တၵ်းတင်ႈၵၼ်ၵႃႈ ၼႄးယႃးတီႈ Don Bosco Youth Centre Itanagar ဝၼ်းတရၢင်းၵၼူၺ်း ဢၼ်ပုၼ်ႇၵႃႈၼႂ်းမႂ်ႇ။ ပရူဝ်ႇၵရႅမ်ႇၼႆႉ ပွင်ၵၼ်ပႃးဢဝ်ၶၼ်တႃၼိူဝ် ၶၼ်သမ်ႉ National Integration ဝူင်ႈၵၢင် West Bengal ၶၼ်သမ်ႉ Arunachal Pradesh မႂ်ႇဢဝ်သေ ၼမ်ႁေႃႈ။ ၼိူဝ် 37 ၽူႈမၢဝ်ႇၽူႈသၢဝ်း လွၵ်ႈ West Bengal ပရူဝ်ႇၵရႅမ်ႇၼႆႉမႂ်ႇ ၶဝ်ႈၼင်ႈၵၼ်မႃး။ ပရူဝ်ႇၵရႅမ်ႇၼႆႉ ၼႂ်း My Bharat, Ministry of Youth Affairs and Sport, Government of India တၵ်းတင်ႈၵၼ်ၵႃႈ။ Itanagar Mayor Likha Nari Tadar တင်းၵူပ်ႉ State BJP Kisan Morcha President Gumsen Lollen သွင်ၶႃၸဝ်ႈ တၵ်းပိုတ်ႇႁူဝ်ႁႂ်ႈမႃးယူႇႁေႃႈ။ လွၵ်ႈ District Health Society ၸေႇလႃႇ Longding တင်းၵူပ်ႉ 24 Assam Rifle ၶၼ်သမ်ႉ NE Hill ႁၢင်ႈဝၼ်းလိူင် Mega Health Camp ဢၼ်လိူင် ၼႄးယႃးတီႈ Pongchau Helipad Ground Longding District မႂ်ႇ တၵ်းတင်ႈၵၼ်ၵႃႈ။ ၼိူဝ် 1073 မၢၼ်ႇ လွၵ်ႈ Pongchau ၼႆႉ ၶဝ် သူးလၢပ်ႈ လႆႈၵၼ်ၵႃႈၼမ်ႁေႃႈ။ Chief Minister Pema Khandu ၶၼ်သမ်ႉ Health Minister Biyuram Wahge သွင်ၶႃၸဝ်ႈ တင်းၵူပ်ႉ MLA Mohesh Chai ႁူမ်ႈသီ Health Camp ၼႆႉ တၵ်းပိုတ်ႇႁူဝ်ႁႂ်ႈမႃးယဝ်ႉ။ Camp မႂ်ႇ ၼင်ႇဝႃႈ Specialist Consultant, TB ၶၼ်သမ်ႉ NCD Screening, Cancer Screening, PMJAY CMAAY Enrollment ၶၼ်သမ်ႉ Free Medicine ၼႆႉ ၶဝ် သူးလၢပ်ႈ ဢဝ်ပဵၼ် ယူႇႁေႃႈ။ Anti Drug Squad မႂ်ႇ ၸေႇလႃႇ West Siang Police ၶဝ် ၵူၼ်း သွင်ၵေႃႉမႂ်ႇ သဵဝ်ႈၵၼ်ၵႃႈတၶႃႈ။ ၼႂ်းဢမႂ်မႂ်ႇ ၵူဝ်ႇလိူင်ႇၼႆႉ Head Constable ဢၼ် Arunachal Pradesh ၼႆႉသေ ဢဝ်ႁူႉဢဝ်တွင်းၵၼ်မႃးႁႂ်ႈၼမ်ႁေႃႈ။ ၼိူဝ် 5.48 gram တဝ်ႇ ၶၼ်သမ်ႉ 6.44 gram ၵၼ်ႇၸႃႇ တင်းၼႆႉ ၼိူဝ်ငိုၼ်း 90,000 လႅင်သီလွၵ်ႇဢၼ်လိူင် mobile phone ဢၼ်လိူင် သဵဝ်ႈၵၼ်ၵႃႈ။ Squad ၼႆႉ Deputy SP Taba Bairo မၼ်းၸဝ်ႈ တင်းၵူပ်ႉ team ၶဝ် ႁဵတ်းႁူဝ်ၼမ်ႁေႃႈ။ ICC Men T20 Cricket World Cup ၼႆႉ မႃးငႃး တူဝ်လိၼ်ႈ India ၶႃႈ South Africa ၼႄးယႃးတီႈ Narendra Modi Stadium Ahmedabad ၼႆႉ India ၶဝ် တၵ်းႁၢႆႉၵၼ်ၵႃႈၼမ်ႁေႃႈ။ ၶၼ်သမ်ႉ ၸႃႇႁၢင်ႈမၼ်းၼႆႉ ၵဝ်ၶၢမ်ႇ တိုၵ်ႉၶႆႈၼႄၼမ်ႁေႃႈ။ မၼ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈဢူၺ်းၶၢမ်ႇမႂ်ႇ လုၵ်ႈၸဝ်ႈ ဢထႃႇ ဢိင်းလိင်း မႂ်ႇႁႂ်ႈၼႆထွမ်ႇတႃႇ။